Mis lea thermal. Otan. Oi, noe gikk dass. Dáppe lea biila. Ui. Dieppe. Enne. Dieppe lea. Sáhtát go báhčit uimaballon? Ja doga lehket. Ja doga lehket. Ui, ja, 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 ja. Uimaballon. Dá mo go diehtá, dá lea stoppi jo. Nie, de. Ja geahča dat mu verdde dáppe. Bereissa, bereissa, bereissa. Ja sihtá munno haskat olggos livien dál. Bereissa, bereissa, gos don leat? Bereissa, bereissa, gulat go mu? Gas is approaching your position. Move to the safe zone. Bereissa, bereissa. Ja dál lea, ja. Joo, joo, joo. Dá mun lean dáppe. Moai haske dál dása, raudi. Mount up, ladies. Joo. Die viesu dáhki nala. Die, mun manan duohko. Die viesu dáhki nala. Ie, Kerkka ja Pulsoboy. Mun manan duohko. Dullen, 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 dullen. Mii eat gahččan vulos. Mun gahččan ge. Dát gullo jo galgan jietna. Dáikko, dá lei, dáikko gáhtu nalde, dá lea. Jaha. Dá lea go pistu. Manan ollu vulos. Mun lean mannan jo vulos. Mun gávdnen ruđa. Ruđa. Mun gávdnen ruđa. 800. Ruđa. 800. Ruđa. Dalle moai ledne riggát. Ai, dus dat gal lei, beassá beantu, ha? Mun gávdnen Bizon-bissu. Ja dá uksii manná, mun rahpen ovtta uvssa. Dáppe dan uvssa duohken ii lean mihkke. Mun rahpen nuppi uvssa. Dáppe dan uvssa duohken ii lean mihkke. Mun rahpen vel ovtta uvssa ge. Dieppe ii lean mihkke. Na, mii mál. De. Eat go mii vuolgge veahá goddit olbmuid? Joo, moai vulge dál. Dál lea buoret, dasa mun droppan. Gos don leat? Dál lea, dál lea. Ja mun dáppen go ovtta, gal dat buorre. Dáikko. Doppe. Rappana bajás. Doppe olbmot. Dieppe diagonás ja duos nai olbmot. Downen ovtta. Team wiped. Buorre. Oi go. Downen vel ovtta. Joo, mun manan. Manan. Backstab. Dá lea die, joo. Die gal lea, die lea. Mun manan gáhtu nala dáikko. Team wiped. Team wipe vai dál? Dat gal lea kille, dus lea jo golbma kille se. Na gula. Hala, hala. Dáppe son čohkká, dat... Mii čuorppanit? Dat gonagas. Gos čohkká? Dat lea son duos olggos boahtit, mun bážán, oažžut vai? Mii leat gal, jo, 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 dáppe gal siste. Siste son lea. Ii, dáppe son lea, dáikko mun lean die. Čohkká jurjaska dáppe. Dás gal ferte boahtit olggos. Oaččut mannat nuppe beal seainni. Knockejin ovtta. Doppe lei. Gos, badjin vai dáikko? Mun válden su, no. Livgin bomba. Bombu. No, lähemme nyt. Dieppe leat dat olbmot. Die lea. Deiven. Moai gal jápme. Vai dat gal burjebáikái? Gos moai jápme? Joo. Vai gal ovdal vuosttaš muŋŋi váinnán? Dáhte driftá. Onne veahá luotta, na, driftá. Dáhte gal, ja mii ákkin dárván dalle. Joo, Heili Pimma, sán duin máksit ruđa, ja jus dat lea ráhka munnje burje klippet. Ale, ale, dá moai gal jápme. Gotta dalle vel. Gosa leat mannan? Muitte. Ai, mus lea helo sohkkeme, dáppe nu viidá vázzit. Ja, mus lea helo sohkkeme. Joo. Vázzime. No, mun válddán gal fin drift. Moai vudje likká dávvebeali manniskame ja. Ii mus likká, joo, likká dávvebeali ja. Dáppe manná vel beatnán alde neiskame. Dáppe nu helgara viidá vázzit. Ale fal haskka eret, de gal jámát. Guovlla, helikoptera gávdno. Gos dat koptera lea? Ale. Okei. Paskal. Duhko mat sámiid? Exit, switch seats, jaha, nie. Dá mun lean oaidnán pro streamer lea switch seat, go ii sáhte olbmot báhčit, dat lea molsut, molsut. Okei, vuorddahal, dáppe gal goit bohtet dál. Ja joo, nuppe bealde. Dá lea likká. Lea. Dá orru ferte leahkime likká. Dákkár dat fal lea likká. Ojá. Ui, ui, measta jápme. Ja Heili Pi meinat go lea, Heili Pi meinat go lea bensiinna duššái. Mun haskan eret, girddel don. Ale. Nie. Atte die, ja de dohkke fas. Na, mun lean, nie. Na, doppe olbmot. Doppe olbmot campeme. Joo, moai ne deri da bauhi. Ale, ale, ale. Dus dat gal lea fiinna tutte. Ja nu snipe, molsu beali. Joo, gal mun lean oaidnán got pro streamerat dahket. Áigu go moai seaivut, hä? Seaivut san satsai. Mun girddán veahá. Girddán dákko nugo dehpesologi, girddán ná hui lahka dál. Dego pro streamerat. Joo. Ahte mo go jáhkán girdá san, okei. Girddán. Geahča, fiinna traktor. Lea, die lea grávamašiidna, moai manne bara. Guovlla, guovlla. Dasa sáhtte. Die lea. Girddalii, na jui, mun jui. Oi, na mo. Ge man, ge. Ale, de sohki, kui. Ge. Go dál lea. Jaha, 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 jaha. Dat go mii, mun njáhken su nu nala. Mun jo gal in vuolgge dan. Dá lea, na, mun gal lean olbmo goddán. Mun lean goddán golbma olbmo. Duo lea biila. Biilabori, mun lean goddán guokte, biilabori. Lea go buorre biila? Moai manne duohko, vai? Babajás, babajás. Gos don leat? Die leat olbmot. Guovlla. Doppe olbmot, dobbelis. Babajás. Doppe dobbelis. Ja, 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 ja. Na mun sáhtán. Girddán dronariin. Girddel. Sáhtán veahá guovlat. Vai lea dál? Guovlla, man bealde? Gurut vai olgeš? Gurut vai olgeš bealde? Merken su. Ja, ja, ja. Biila dat. Duo boahtá. Lea go son doaibmame dat du dronar? Gula, gula, gula. Nakkan doppe olmmoš. Mun lean gurut bealde. Mun albma camper lean. Mun albma camper lean. Lea gus Claymore? Dieppe lea go gullo olmmoš vázzá. Fire. Setting a charge. Mii diet lei? Diet lei, gii diet lei, gii? In dieđe. In dieđe. Gos diet bávkkii? Ai, duo olmmoš vázzá. Olmmoš gáhtu nalde. Joo. Dohko vissa olmmoš nuppe bealde. Válden ovtta. Gitte? Duot gal lei nu suhttan. Gas is closing. Get to the new safe zone. Duo lea olmmoš iežas. Vuordde, váktán dá beale. Doppe go vissa bohtet olbmot. Geahča die beale. Geahčan dá beale. Mun sáhtán olggos dáppe, mun sáhtán olggos dáppe. Vuordde, vuordde, vuordde. Mun geahčan bohtet go dál. Ii, doppe olmmoš, hä? Ii. Five targets remain. Let's get it done. Galle leat dál vel? Henne suikii. Gal sáhtán olggos dáppe dál. Okta dá gal lei. Get to the new safe zone. Gas is moving. Okta olmmoš vel. Okta olmmoš vel. That's a win. You took what... Ojá. Yes, mun vuiten. Dá gal lei ila áni. Dies loahpas mun jáhkken duot ledje vihkku muohtan. Mun jáhkken duot ledje, in mun gillen báhčit. Mun jáhkán. Son lei doppe stormma siste. In mun diehtán gos lei. Boigo huoli dieppe rohkkin. Joo, jámii stormii. Mun gal vuitán dohko vel, go mun jáhkán vuittii, no joo.